Moin. Plattdüütsch lehren. Plattlex Nummer 31. Warrt allens goot. En plattdüütsch Vertellen, suutje vördragen. „Wat is nu malöört?“, fraagt he sik. Un de Avend harr so schöön anfungen, mit sien Deern bi sien Siet in en fidele Runn vun Frünnen in en olen Dörpkroog. Dor weren se dat enkele Spann vun junge Lüüd. Un denn keem dat batz buten op'n düüstern natten Parkplatz. „Du, hör mal, ich nehm den Bus“, sä de Deern un keek gau weg. „Wat? Wat is nu malöört?“, fröög he verfehrt un verdattert. „Das weißt du doch. Aus uns wird nichts“, anter se un streed na de Straat to. „Und nach all dem Bier solltest du sowieso nicht Auto fahren. Immer das Gleiche“, mummelt se noch. „Tööv, ik kann mi ännern. Warrt allens goot“, reep he ehr na dörch de drusige Düüsternis. Keen Anter. So wiet was dat tovör noch nie nich kamen. Dat allens goot warrt, dat harr sien gottünnerdane Omi in eensen to seggt. Un denn is se jämmerlich an Kreeft storven. Nu he vullwussen is, dor glöövt he nich mehr an den Slag Snack. „Warrt allens goot? Ha, Tüünkraam“, gröölt he vertwievelt un gallig, kloppt mit de Füüst op dat Stüerrad un stiert op de glinsterige Teerstraat, de em schients opsugen will. Un denn kümmt mit mal dat gräsig grelle Licht üm de Böög. Un mit mal dat Föhlen vun Stillnis, Lichtigkeit, Freeheit, Freden, Glückseligkeit. Kannst nich beschrieven, wo schöön dat is. Dor fehlt di schierweg de Wöör för. Dor nerrn em steiht en Laster mit Warnblinkers an un en Keerl mit en Handy an't Ohr. Op de annere Stratensiet is sien egen Auto, half plattdrückt an'n Boom, en Stück wat den Afhang rünner. Dörch dat Dack kann he sien egenen Lief sehn, mit de Been ünner't Stüerrad un den Kopp op'n Borrn vör'n Biföhrersitz. Wat di noch afsünnerlich dünken mag, is, dat he heel un deel nich verbaast, bang or bedröövt is. Allens is goot, jüst so, as dat wesen schall. He is he, un liekers is he noch veel mehr, föhlt sik mit allens verbunnen, sünner Tiet un Ruum. Un he süht, höört un weet allens, rein allens, to lieker Tiet. Nee, so wat kannst nich beschrieven. Liekers, enerwegens kennt he dat, besinnt sik dor an. Afsünnerlich is em nix. Nu eerst nimmt he so richtig dat Licht wohr. Dat kannst ok nich akkraat beschrieven. Lichter as licht is dat, man nich grell. Warmer as warm, man nich hitt. Dat is Leev, de wohrhaftige, allens ümfatende Leev. Dor will he op to. Dor höört he to. Un denn seggt de Stimm: „Du muttst trüch, mien lütten Schieter, hest noch en Barg to beleven un to lehren. Bruukst keen Bang hebben un dröffst een Saak nich vergeten: Warrt allens goot.“ Tja, en Stimm is dat, meist as sien Omi ehr. Man hören deit he ehr nich. Nee, he spöört ehr. Nu is dat mit mal so düüster, so eng, enger as in't lüttste, drangste Hemd. Un de Wehdaag kannst meist nich utholen. Ünner swore Ogenleden süht he en Froonsminsch, dat is sachs so neeg to 60. Dat höllt en Mikrofon un stiert op en Monitor, de in eensen to piept. „Wat is nu malöört?“, kröchelt sien Stimm, meist nich to hören. „Aha“, röppt de Fro, en beten to luut un to kandidel. „Nu hebbt wi hier en jungen, proppern Plattsnacker to faat. Denn köönt wi jo driest du seggen, ne? Bün je ok noch jung un propper.“ Klingt as en Deern vun Dörpen, denkt he un kiekt ehr fraagwies an. „Tjo, mien Jung, di is wat malöört un wi sünd nu op'n Weg na't Sükenhuus. Dor töövt se al op di. Ik sprütt di nu wat in för de Wehdaag.“ „Man mien Been un dat annere ok. Worüm kann ik de nich föhlen?“, fraagt he noch bang, as em sworer un slapriger warrt. „Och, nu wees man nich bang, mien Jung“, will se em begöschen. Un denn höört he ehr noch achterop seggen, nu meist to vertruut un to möderlich: „Tjo, hest noch en wat sworen Weg vör di, mien lütten Schieter. Man dröffst een Saak nich vergeten: Warrt allens goot.“ Tschüüs. Wees bedankt för't Rinkieken. Nich vergeten: Leven is leven un lehren.